Halo, oketa mere. Tude, mi laekem yumi fo lukluk long wanfala stadi we taetol o heding blong hem i sei "Building a Christian Family." Bifo yumi go on long stadi, mi laek fo yumi prei. Fada, as mifala kam bifo yu, mi askem yu fo Holi Spirit blong yu fo hem i openem hats blong mifala fo andastendim wat nao yu laekem mifala fo duim insaed long oketa familis blong mifala. Tangkiu Lod, yu go wetem mifala long disfala stadi, in Jesus' name. Amen. Stadi pasej blong yumi hem i beis long 1 Corinthians japta 11 ves 3. Hem tok olsem, "Bat distaem mi wantem yufala fo save gud we God nao hem i hed blong Kraes, an Kraes nao hem i hed blong evri man, an evri man nao hem i hed blong waef blong hem." Yumi lukim moa Ephesians japta 5 veses 22 go kasem ves 28. Hem i tok olsem, "Yufala oketa woman hu i marit, yufala mas obeim olketa hasben blong yufala, olsem yufala save obeim Masta. Bikos man nao hem i save garem paoa ovarem waef blong hem, olsem Kraes hem i garem paoa ovarem sios. Sios nao hem i bodi blong Kraes, we Kraes hem i bin sevem hem finis. An long wei we sios hem i obeim Kraes, olketa woman tu mas wiling fo obeim olketa hasben blong olketa. Yufala man hu i marit, yufala mas lavem olketa waef blong yufala barava olsem Kraes hem i lavem sios. Dastawe hem i letem hem seleva fo dae fo helpem sios, mekem sios kamap holi. Hem bin mekem sios fo kamap klin long taem hem i wasem hem insaed long wata, an hem i talemaot toktok blong hem. Bikos taem Kraes hem i tekem sios fo kam long hem seleva, hem i laekem sios fo barava luk naes tumas, we hem i no garem eni samting we hem i rong long hem, bat hem i stret evribet. Yufala man, yufala mas lavem olketa waef blong yufala barava olsem yufala lavem bodi blong yufala seleva. Taem wanfala man hem i lavem waef blong hem, hem i lavem hem seleva nao." Yumi lukim moa Ephesians japta 6 ves 1 go kasem ves 4. Hem i rid olsem, "Yufala olketa pikinini, from yufala Kristian, hem i gud fo yufala obeim mami an dadi blong yufala. Dis kaen wei hem i stret. Fas toktok long loa ya, we hem i garem wanfala promes wetem hem, hem i sei, yufala mas ting hae long mami an dadi blong yufala. Mekem evri samting hem i gogohed gud fo yu, an mekem yu save stap longtaem tumas long wol ya. Yufala oketa dadi mas no mekem oketa pikinini blong yufala fo kamap kros tumas, bat yufala mas lukaotem olketa gud an tisem olketa long wei blong yumi Kristian." Hao nao yumi save mekem a famili fo hem i bikam gud Kristian famili? Wel, bae yumi lukluk long samfala oda we God hem i setemaot fo Kristian famili. Nao bae yumi luk long fes oda we God hem i leemaot. Wan, hem i sei, Kraes nao hem mas tru hed long insaed long famili. Sapos man nao o hasben hem nao hem i hed insaed long famili, wat nao hem i duim? Hasben hem mas putum hem andanit otoriti o rul blong Kraes long laef blong hem. Dis wan hem i minim dat hasben hem mas letem Kraes hem i rul as Lod long laef blong hem. Hem mas liv in obediens tu Kraes. Hem mas liv fo foloem an obeim wat nao Kraes hem i laekem hem fo duim insaed long famili. Otoriti blong waef an hasben insaed long hom, hem mas andanit otoriti blong God insaed laef blong tufala. Yumi save, olketa fasin we hem i soaot insaed laef blong olketa pikinini, hem dipen long olketa fasin blong God we hem i soaot insaed laef blong mami an dadi. Hasben we hem i no mekem Kraes hem i Lod long laef blong hem, hem i save yusum strong blong hem an ples blong hem insaed long famili long rong wei, hem i save stopem blesing blong God fo no kam insaed long famili blong hem. Bae yumi lukim moa seken oda we God hem i leim fo hasben. Hem i se hasben nao hem mas lida insaed long famili. Yumi lukim long 1 Corinthians chapter 11 verse 3 and Ephesians chapter 5 verse 23. Hem telem yumi that God hem i makem hasben fo hem nao hem i hed long waef blong hem. Hasben hem nao hem i lida insaed long famili, and hem nao man we God hem i makem hem fo hem i lukaotem gud famili blong hem. Hem i kea gud long famili. Hem mas lavem gud famili blong hem, bikos hem nao man we God hem i makem hem fo hem i lisin long God, and hem i save telemaot wat God hem i telem hem fo famili blong hem. Bikos God hem i makem hasben nao hem i lida, hasben hem mas lukluk long both saed long laef insaed long famili. Taem hem i lukim weaknesses long spiritual saed and long physical saed, hem mas wok had fo bringem ap famili blong hem fo strong. Nao bae yumi lukluk moa long step namba 3 we God hem i leim aot fo yumi olgeta waefs. Sapos woman nao hem i waef and mada insaed long hom, wanem nao hem mas duim? Wel, Baebol hem telem yumi woman hem mas stap andanit authority blong hasben blong hem. Bikos Baebol hem talem woman hem i mas stap andanit authority blong hasben blong hem. Diswan hem i no minim bikos yumi woman anda authority blong man blong yumi, and bae yumi no stap anda authority blong God naya, nomoa. Diswan hem i minim that man and woman tufala equal and stap evriwan andanit long authority blong God. And so woman hem mas letem Kraes hem i Lod ova long laef blong hem tu, olsem man hem i letem laef blong hem Kraes hem i Lod ova long laef blong hem tu. So fo yumi olgeta woman, God hem i laekem yumi fo yumi mas stap andanit lidasip blong olgeta hasben blong yumi. Fo samfala woman, taem yu stap andanit long lidasip blong hasben, no mata hasben blong yu hem i no save long Kraes, bat long laef we yu livim, hem nao hem i save mekem hasben blong yu we hem i no save long Kraes, bae hem i kamap fo Kristin. Bikos long wei yu liv and yu andanit long lidasip blong hem. Long 1 Pita japta 3 ves 1 to 2, hem i toktok long disfala. Long disfala wei, yu waef yu soem that yu liv anda lodship blong Kraes tu. Yumi lukim moa step namba 4. Hem i sei, fada and mada mas tijim and trenim olgeta pikinini naya. Baebol hem i mekem klia that God hem i givim yumi parents bigfala waka fo duim long insaed olgeta homes blong yumi. Hem i givim yumi wok fo tijim olgeta pikinini and trenim olgeta gud. Trenim olgeta pikinini blong yumi fo save long God long laef blong olgeta, lavim hem and obeim wod blong hem. Long Deuteronomi japta 6 ves 4 to 7. Proverbs japta 13 ves 24 and japta 22 ves 6. And Ephesians chapter 6 verse 4. Bae yumi lukim oketa reference. Deuteronomy chapter 6 verse 4 to 7. Hemi read olsem: Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength. These commandments that I give you today are to be upon your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Yumi lukim moa Proverbs chapter 13 verse 24. Hemi read olsem: He who spares the rod hates his son, but he who loves him is careful to discipline him. Yumi lukim Proverbs chapter 22 verse 6, hemi say: Train a child in the way he should go, and when he is old, he will not turn away from it. Insait lo oketa references wea yumi ridim, hem telem yumi how for yumi lukautim oketa families blo yumi. How for yumi teachim oketa pikinini blo yumi. Yumi trainim oketa for livim or prepare for life wea oketa grow insait and bae oketa facem disfala world. Insait lo home, hemi no place wea yumi bringim up pikinini nomoa for kaikai, sleep, or play. Nomoa. Hemi place wea yumi trainim olketa for save long oketa gudfala way blo Masta. Yumi save, lo world blo yumi today, plande pikinini oketa spoiled by parents wea oketa hard tumas lo insait lo family. Samfala parents oketa spoilem pikinini blo oketa lo way wea oketa easy tumas. Oketa careless, no matter oketa lukim way hemi no straight, oketa no save straightim oketa pikinini. Bible hemi soim yumi right way for yumi bringim up oketa pikinini blo yumi, and yumi trainim oketa for facem life blong disfala ground. Last step blo yumi insait lo study, hemi step 5, and hemi for oketa pikinini. Hemi say, children must obey their parents. Final word wea Christian home, hemi talem for oketa pikinini nau ya, hemi lo Ephesians 6 verse 1 go kasem verse 4. Hemi read olsem: Yufala olketa pikinini, from yufala Christian, hemi good for yufala obeim mami and dadi blong yufala. Diskaen way hemi straight. Fas toktok long lo ya, wea hemi garem wanfala promes wetem hem, hemi say, yufala mas ting high long mami and dadi blong yufala. Mekem everisamting hemi gogohed good for yu, and mekem yu save stap longtaem tumas long world ya. Yufala oketa dadi mas no mekem oketa pikinini blong yufala for kamap kros tumas. But yufala mas lukautim olketa good and tisim olketa long way blong yumi Christian. Oketa pikinini, Bible hemi telem yumi that hemi Christian work blo yu nau, yu mas obeim oketa teaching wea parents oketa duim lo home. Yu mas obeim olketa, and yu mas listen lo oketa. Diswan hemi soim that yu obeim God too. Hem nau order wea God hemi layim out for a Christian family. First, parents mas live under control or under authority blong God, and oketa mas obeim hem. Secondly, oketa pikinini mas live under authority blong parents, and oketa mas obeim oketa parents blo oketa. Mi end wetem disfala study long wanfala important part blong oketa parents. Christian family hemi place wea for training. Place wea yumi train and yumi teachim oketa pikinini blong yumi for oketa obeim God and oketa live under authority blong hem. Waswe man and woman tufala just married, how nau tufala bae mekem family blong tufala for kamap Christian? Tufala bae wait gogo tufala garem pikinini or how? Insait lo world, hem no garem any road or any samting more for man and woman save mekem for family or home blong tufala hem kamap Christian. Yumi save insait lo first step lo study blong yumi, hem telem that man and woman tufala mas mekem Christ hem Lord lo life blong tufala. And yumi save sapos man and woman, sapos tufala no save long Christ and tufala no mekem hem Lord lo life blong tufala, bae tufala no save how for mekem family blong tufala kamap Christian ya. So hem wanfala important samting wea man and woman sapos tufala married, tufala mas save long Christ lo life blong tufala ya. Taem tufala mekem Christ hemi Lord ovarem life blong tufala, then tufala save how for mekem family blong tufala hem kamap Christian. Wanfala way nau, tufala mas ridim word blong God and tufala mas prea long olketa day. For man and woman tufala buildim family blong tufala for kamap Christian, hem no mean for tufala wait until tufala garem oketa pikinini before tufala start for buildim family blong tufala. Nomoa. Hemi samting wea tufala mas bildimap famili blong tufala even taem tufala seleva. Waswe nao hem impoten tumas fo hasban hem lida insaed long famili? Hemi impoten tumas wea hasban nao hemi lida, bikos God hemi mekem hem an hem nao hem representim God insaed lo famili. Yumi save hasban nao God hemi save provaedem olketa nid blong yumi famili tru long hem. Hem mas meksua evri samting mas gogohed gud fo oketa famili. Diswan hemi bigfala waka wea God hemi givim lo oketa hasban ya. So oketa hasban oketa nidim lav blong yumi oketa woman an sapot blong yumi fo olketa. Tude bae yumi lukluk lo namba 2 stadi blong yumi. Heding long stadi blong yumi hemi sei, hao fo mekem famili i stap hapi. Stadi pasej hemi stap long 1 Corinthians sapta 13, ves 4 go kasem ves 7. Hemi sei, lav hemi save mekem man fo no kros kuiktaem an fo kaen gudfala. Lav hemi save mekem man fo no joles an fo no haemapem hem seleva an fo no praod. Lav hemi save mekem man fo no spoelem nara man an fo no tingim hem seleva nomoa an fo no kros kuiktaem. Lav hemi save mekem man fo fogetem nomoa olketa rong wea oketa pipol mekem long hem. Lav hemi save mekem man fo no hapi long olketa rabis samting, bat hemi save mekem man fo hapi wetem wanem hemi tru. Lav hemi save mekem man fo no givap enitaem nomoa. Nomata wanem hemi hapen, hemi save mekem man fo gohed biliv an fo trastem promis blong God an fo stap wiling fo weweit nomoa. Insaed long stadi blong yumi, bae yumi lukim samfala samting wea yumi mas mekem, mekem yumi garem hapi famili. Oraet, bae mi toktok lelebet lo tufala wod wea hemi here olsem wanfala nomoa, bat hem garem tufala mining. Tufala wod ya hemi haos an hom. Haos hemi minim ples o bilding wea oketa pipol oketa liv insaed. Oraet, hom hemi ples wea man hemi filim lav an hemi filim olketa laekem hem. Hom o famili, hemi ples wea olketa mami an dadi wetem olketa pikinini i garem klos an strong relesonsip melewan long olketa seleva. Nao fo yumi garem hapi famili, diswan hemi no save hapen seleva. Fo yumi garem hapi famili, olketa dadi an mami mas foloim oda wea God hemi givim olketa fo fulfilim insaed long famili laef blong olketa. Nao bae yumi lukim wat nao olketa oda ya wea God hemi givim long olketa dadi an mami. Oda namba 1, hemi sei lav an disiplin. Tufala wod ya nao hemi faondesen blong hapi famili. Olketa pikinini i nidim lav taem olketa bon gogo kasem taem olketa bigfala. Olketa nidim disiplin tu. Tufala samting ya nao mas gogo wantaem. Witaotim lav, olketa pikinini bae misim olketa impoten samting wea olketa bae grou long hem insaed long laef blong olketa. Bikos witaotim lav, bae olketa grouap long fisikol saed, bat baebae olketa no grouap fo kamap hapi man an hapi woman. Bikos long diswan, olketa bae kamap man an woman fo kros nomoa. Olketa pikinini i nidim lav fo olketa grouap long stretfala wei. Olketa pikinini i nidim disiplin. Disfala wod disiplin hemi no minim nomoa mami an dadi wipim pikinini. Bat hemi wanfala wei wea pikinini hem mas lane fo kontrolim hem seleva, an hem mas lukhae long olketa mami an dadi insaed long famili, an hem fo no foloim eni samting nomoa wea hemi tingim fo duim fo hem seleva. Witaotim disiplin, olketa no save lane fo obei, no save fo mekhae long olketa pipol, o save kontrolim olketa seleva. An bae olketa no mekhae long otoriti blong nara pipol. Disiplin hemi wei we pikinini hemi mas lan fo duim olketa samting i stret, and fo lan fo duim olketa samting o waka we olketa talem hem fo duim. Namba 2 oda, pikinini hemi nidim love. Olketa pikinini nid fo risivim love from dadi and mami. I no long taem olketa bon nomoa o bebi nomoa, bat ol tru long taem olketa gro. Mi laek tok lelebet long wanfala wei yumi Melanesian save duim tumas. Taem olketa yang mami olketa garem pikinini kwiktaem tumas, samfala taem olketa givim awe fes pikinini long granmata. Diswan hem no stret, bikos pikinini hemi nidim fo risivim love and filim love blong mami and dadi. Diskaen wei yumi save duim, yumi mekem olketa yang dadi and mami olketa no save duim wok we God hemi givim olketa. Namba 3 oda, mami and dadi mas soim love long pikinini. Plande mami and dadi olketa lavim pikinini blong olketa, bat olketa no save tekem taem fo soim love long olketa pikinini blong yumi tu. Wae nao olsem? Bikos olketa save bisi tumas long olketa kaen samting. Samfala dadi olketa save bisi tumas long wok, and afta wok olketa go moa fo spot o garem nara samting moa fo duim. And taem olketa kam long haos hemi let, olketa no garem taem fo famili blong olketa nao. Samfala mami tu olketa bisi long wok, and taem olketa kam long haos, olketa no hapi abaotim olketa samting long haos wetem olketa pikinini, olketa kros nomoa, insted fo olketa hapi and givim taem wetem olketa pikinini. Plande taem mami and dadi save givim moa taem fo fren and visita den fo olketa pikinini. So olketa dadi and mami, love hemi samting we yumi mas duim and soim aot long olketa pikinini blong yumi. Tingim, love hemi no samting we yumi filim nomoa, bat hemi samting we yumi soim aot long fasin and aksen blong yumi long olketa pikinini. Yumi save soim lav long olketa pikinini long olketa smol samting we olketa save laek duim. An taem yumi duim wetem olketa, yumi soim dat yumi lavem olketa. Samfala samting fo yumi duim wetem olketa nao: plei, yumi tekem olketa fo wakabaot, o yumi sitdaon an telem olketa storis. An samfala samting we yumi bae duim wetem olketa nao: taem olketa wakem olketa smol gaden blo olketa, taem olketa mekem olketa smol mumu blo olketa. Olketa samting ya nao hemi soim yumi givim taem wetem olketa pikinini. Yes, olketa mami an dadi, yumi save soim lav long plande difren wei, bat olketa pikinini olketa nidim toktok an akson. Olketa mami an dadi we olketa lavem olketa pikinini, bat olketa no save soim an givim taem fo olketa, diskaen hemi stopem gudfala rilesensip fo grow insaed long famili. Oda namba 4. Lav hemi minim akseptens. An disfala wod akseptens hemi minim, nomata olketa pikinini duim samting we hemi no foloem maen blong yumi mami an dadi, bat yumi stil lavem olketa. Plande mami an dadi onli soim lav long pikinini sapos hemi duim samting we hemi mekem tufala hapi. Bat sapos pikinini hem no duim wat nao tufala laekem, bae olketa no lavem hem. Samfala mami an dadi, taem pikinini hem no duim wat nao olketa laekem, bae olketa wipem pikinini an den no givim kaikai tu. Samfala bae sei, bikos yu no obeim mitufala, mitufala no lavem yu. Waswe olketa mami an dadi, diskaen lav ya nao God hemi soim long yumi? O God save lavem yumi nomoa taem yumi gud man an woman? Yumi lukim wat nao Matiu japta 5 ves 44 an 45, Romans japta 5 ves 8 hemi talem yumi. Matiu japta 5 ves 44 an 45 hem rid olsem: Bat mi ya mi talem yufala, yufala mas lavem tu olketa enemi blong yufala, an yufala mas prea fo olketa hu i mek save long yufala. Sapos yufala duim olsem, baebae yufala kamap olketa pikinini blong Dadi blong yufala long heven nao ya. Yufala lukim, God hemi mekem san long skae fo saen antap long olketa gud pipol, an long olketa pipol we olketa garem sin tu. An hem i mekem ren fo kamdaon long olketa stretfala pipol, an long olketa wea olketa no stretfala tu. Romans japta 5 ves 8. Hem i sei, bat God nao hem i barava soemaot lav blong hem long yumi ya, wea Kraes hem i dae fo mekem yumi fri, nomata yumi stap long wei blong sin yet. Olketa mami an dadi, God hem i lavem yumi, an hem i laekem disfala lav wea hem i soem long yumi, yumi mas soem long olketa pikinini blong yumi tu. Waswe olketa dadi an mami, yufala laek garem hapi famili laef tu? Yufala laekem olketa pikinini blong yufala fo grou an stap hapi? Sapos olsem, den yumi tekem taem wetem olketa. Nao fo yumi garem Kristian hapi famili, yumi mas garem disfala lav an disiplin, tufala mas go wantaem. An diswan yumi no save duim seleva. Onli God nomoa hem i save duim insaed long olketa famili blong yumi. Mi ya mi ting se mi lavem pikinini blong mi na mi no wipim hem taem hem duim samting rong. Yes, plande man an woman tingting blong olketa hem olsem. Olketa ting se sapos olketa lavem pikinini blong olketa, olketa no wipim. Nomata hem duim samting rong, olketa no save wipim pikinini. Bat diswan hem i no foloem wei blong God, bikos long wod blong God hem talem, sapos man wea hem i no givim wip long pikinini blong hem, hem i soem dat hem i no lavem pikinini blong hem ya. Fo yumi wipim olketa pikinini, yumi no wipim olketa nomoa bikos yumi kros. Bat yumi wipim olketa fo stretim olketa fo save olketa duim samting rong. Olketa pikinini wea olketa obei an lavem dadi an mami insaed long famili, hem no had fo olketa lav an obeim God. Just like a flower, open up and it's beautiful. For the Lord wants our homes to change and open up for Him. For He can change our homes and make them beautiful. If we would praise His name and follow in His ways, just like a flower, open up and it's beautiful. For the Lord wants our homes to change and open up for Him. For He can change our homes and make them beautiful. If we would praise His name and follow in His ways. Come, O Lord, and help us build a happy home. Come, O Lord, and help us build a happy home. For we bring our hearts like vessels to the ever-flowing stream. Come, O Lord, and help us build a happy home. Come, O Lord, and overflow us with your love. Come, O Lord, and overflow us with your love. For we bring our hearts like vessels to the ever-flowing stream. Come, O Lord, and overflow us with your love.